Kungx oix nyungc zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Naaiv ginv lungh ndiev mbuo doqc orqc, Tin Deic Douh Sou njang mbuo doqc wuov ninh gorngv, haaix dauh yaac nyungc hnyouv oix nyungc hnamv zoux waaic sic hnangv. Kungx zoux waaic sic, hnyouv haaix zanc kungx hnamv zoux waaic sic nyei jauv. Mv baac Noyaa mv hnangv deix mienh. Ih jaax hnoi ni, norm lungh ndiev, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo njaaux nyei jauv, haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh fai haih dorh mbuo guangc Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv Noyaa nor, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Zorng-mbenc, hnangv nor, ninh nyei hmuangv doic biaux ndutv Tin-Hungh dingc zuiz. Cangv mbuo doqc jienv mingh yiem da'luoqc zaang da'juov, mbuo ziouc buatc taux Noyaa nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Ziouv paaiv ninh oix zuqc haaix nor, Tin-Hungh buatc mienh waaic, ninh oix mietc zoux waaic haic. Yiem naaiv ninh gorngv, mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh. Wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, Sem, Haam, Yaafetv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv doqc jienv mingh, Tin-Hungh paaiv ninh nyei yiem 14 wuov ninh gorngv, da'luoqc zaang 14 yiemc, meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gomv poux, gapv poux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc longc ndau-ndiev nyouh haic nyei zung naic jienv gu'nyuoz, gu'nyuoz ga'nyiec. Naaiv benx fai-fiuv nyei gong fai? Benx hlo haic nyei gong, domh gong. Benx dongh wuov oix zuqc longc nzengc ninh nyei ziangh maengc gengh zoux nzengc aqv. Ninh nyei yietc seix nyei maengc mv bei nyei gong aqv. Ndongc haaix ndaauv 300 ndorqc, zeiz haac? Ndongc haaix jangv? 50 ndorqc fai? Nda'hnangv ndongc haaix? 30. Mv daan naaiv, aengx nyungc gomv jienv, jiem haic nyei ndiangx aqv. Mv zeiz gorngv, o, la'guaih cuotv wuov ndau fai yiem haaix, wuov norm mbuo Ging-Sou mv gorngv mengh, mv baac ninh gengh zuqc mingh lorz, zeiz haac? Oix zuqc gengh siev jienv ganh nyei gong, siev jienv nyungc zinh nyaanh. Daan naaiv siev jienv mienh gorngv doqc, yie mbuo cuotv seix ndongc naaiv lauh mv buatc jiex wuom yiemx, mv buatc jiex lungh duih mbiungc fai ndongc naaic camv fai? Mbuo mv hiuv duqv orqc. Mv baac nyungc, baac ninh nyungc Ziouv paaiv nyei waac ninh gengh muangx ei jienv. Mienh mv muangx, ganh dauh oix zoux nyungc eix waac ei ganh nyei hnyouv, baac ninh ganh nyungc liepc dingc hnyouv caux Ziouv, muangx Ziouv paaiv nyei waac. Weic zuqc ninh zorng-mbenc ninh ganh nyei maengc, njoux ninh nyei maengc, ninh nyei auv, aengx nyungc ninh nyei buo dauh dorn, buo dauh mbuangz. Zoux die nyei mienh, naaiv maaih haaix nor haih njaaux taux mbuo kuv die nyei nyungc zeiv? Zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, hmuangv doic biaux ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem norm baamh gen, zorng-mbenc ziex nyungc, hmuangv doic qiemx zuqc longc nyei, hnangv nor, zinh nyaanh. Ih jaax hnoi ga'naaiv jaaix, haaix dauh yaac gorngv ngopv ga'naaiv jaaix, gengh zuqc zoux gong gauh kouv wuov zanc, zeiz haac? Mv daan naaiv, gengh oix zuqc nyungc longc noic aengx gauh camv. Ih jaax hnoi, loz-hnoi TV mv nangc hnangv ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi nyei nyungc yaac, mbuo nyei โทรศัพท์ orqc, mbuo nyei cell phone benx nyungc 5G wuov, 5G aengx maaih nyungc บวก caux jienv. Janx-Taiv naaic mv maaih norm บวก wuov, corc donx deix dien nyei orqc, plus. Haaix nyungc yaac zuqc siepv hnangv mbuo donx dien nor. Ih jaax hnoi gauh aqc nyungc weic naaiv, mbuo gauh zuqc nyungc longc noic. Haaix nyungc yaac oix siepv oix siepv, domh mienh aengx gauh nyungc, hnangv nor haih dorh hmuangv doic. Apc^laa^ham ging nyungc, Noyaa ging nyungc siev ziangh maengc longc noic, maiv nyungc tuix bouc weic haih bun ninh nyei, ninh goux njoux ninh nyei maengc, goux njoux ninh nyei hmuangv doic. Mbuo buatc taux naaiv mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc, ga'yaac zuqc longc noic, zuqc ging nyungc siev hnangv nor, mv dungx tuix bouc weic bun ninh mbuo haih duqv njoux. Mv zeiz gorngv yiem norm baamh gen meih ziangh duqv hlo, maaih gong zoux daic, mv baac hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih njoux duqv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv taux yietc liuz nyei maengc. Mbuo yiem norm baamh gen, mbuo yiem dangh baav, mv baac naaiv njaaux taux mbuo, mbuo hnangv nor haih zorng-mbenc ninh mbuo, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, yietc liuz nyei maengc, hnangv nor haih duqv yietc liuz maengc caux Ziouv yiem yietc liuz yiem. Mv zeiz zuqc wuov deix mienh maaih ziex nyungc dongh mbuo hoqc hiuv weic zuqc nyungc ninh mangc, mv zeiz mangc ih jaax hnoi, mv gitv lungh ndiev, mv baac ninh mangc taux nyungc yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ninh mangc duqv nyungc, buatc taux gorngv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv nza'hmien. Yiem naaiv 6 zaang 22, Apc^laa^ham, Noyaa ninh hnangv nor gorngv, kungx gorngv Apc^laa^ham weic zuqc yiem wuov Taiv deic mingh wuov da'kuan kungx gorngv taux Apc^laa^ham nyei maengc. 6 zaang 22 nyei doix, Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa ei jienv zoux nzengc. Mbuo buatc taux naaiv, ninh mv daan maaih nyungc sienx fim muangx waac hnangv, mv baac nyungc weic zuqc ninh buatc taux gorngv Ziouv paaiv nyei, ging mangc duqv taux nqa'haav wuov go hoz nqaang nyei sic wuov nyungc. Weic naaiv ninh cingx zorng-mbenc ninh nyei hmuangv doic, bun ninh haih biaux ndutv taux wuov da'buangh nqa'haav wuov deix nyei sic. 7 zaang 5, mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv Ging-Sou gorngv, 7 zaang 5, Noyaa ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux ziangx nzengc. Mv daan zoux hnangv, zoux taux ziangx. 7 zaang 9 yiemc hnangv nor gorngv, yietc doix yietc doix nyei maaih dauh gouv maaih dauh nyeiz daaih caux Noyaa bieqc nzangv ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Tin-Hungh paaiv nyei ninh zoux nzengc. 8 zaang 18 hnangv nor gorngv, Noyaa caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz ziouc cuotv nzangv daaih aqv. Buatc taux naaiv, setv mueiz nyungc, mbiungc-suiv imx, ninh mbuo mv zuqc wuom yiemx daic, ninh mbuo duqv sic, duqv njoux, Tin-Hungh njoux ninh mbuo duqv maaih maengc cuotv daaih. Mbuo zoux die nyei mienh, zorng-mbenc mbuo nyei nyungc lingh wuonh nyei maengc, mbuo nyei sienx fim, bun nyungc hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Mv daan naaiv hnangv, zorc nyungc dorh mbuo nyei hmuangv doic hoqc hiuv Ziouv camv jienv faaux, muangx Ziouv nyei waac, ei nzengc Ziouv nyei waac. Mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, doqc Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac, zanc-zanc nyungc caux Ziouv jiu tong, daux gaux, doqc Ging-Sou, caux lingh wuonh hlo nyei mienh jiu tong, benx nyungc Ziouv nyei waac mbuox taux mbuo. Ziex nyungc mi'aqv. Noyaa nyei zoux die nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Maaih camv nyungc lorqc. Maaih yietc nyungc yiem naaiv, njiec da'feix da'hmz nyungc, mbuo buatc taux Noyaa gengh nyungc maaih hnyouv zunh kuv fienx. Jangx Noyaa ninh maaih sienx fim, zeiz haic muangx Ziouv nyei waac, zorng-mbenc hmuangv doic nyei, bun wuov haih biaux ndutv, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, gunv gox gunv muangx Ziouv camv jienv faaux. Weic naaiv nyienh zing mangc fatv mv buatc, zuqc mangc go. Yiem naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang 7 gorngv taux Noyaa. Weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz, yaac duqv siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Ninh zoux nyei sic hnyouv benx hnyouv gorngv dingc taux baamh mienh nyei zuiz. Wuov deix zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux waaic, mv baac hnyouv Noyaa liepc dingc hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Da'nyeic Bide Sou 5 zaang 5 yiemc hnangv nor gorngv. Da'nyeic Bide Sou 2 zaang 5 yiemc. Meih mbuo, da'nyeic Bide, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx, yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa, aengx caux jienv siec dauh hnangv. Ninh mv daan naaiv ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, ninh yaac zunh mbuox mienh gorngv oix zuqc hnangv nor haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv weic haih biaux ndutv. Zoux domh mienh nyei, jangx mbuo baaux nyei nzung gorngv zoux hmuangv doic dorngh, zoux hmuangv doic nyei bieiv. Mbuo m'daaih nyungc oix zuqc zunh yiem haaix? Yiem mbuo nyei hmuangv doic zunh, zunh mbuox mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv daaih lorz Ziouv. Mv daan naaiv, dorh hmuangv doic hnangv Noyaa dorh jienv hmuangv doic daaih buoqc zaangc ceng Ziouv. Yiem Tin Deic Douh Sou 8 zaang 20, Noyaa ceix norm ziec-dorngh daaih weic Ziouv. Ninh aengx zorqv nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei norqc an ziec-dorngh benx buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv nyungc dorh ninh hmuangv doic daaih nyungc buov ziec. Buov ziec, haaix dauh maaih leiz buov ziec? Sai mienh. Noyaa benx nyungc biauv zong nyei sai mienh. Sai mienh nyei gong se nyungc benx mbu'ndongx mienh yiem nyungc Tin-Hungh caux nyungc mbuo zoux domh mienh zoux die benx hmuangv doic nyei sai mienh, mbuo nyei biauv sai mienh, dorh mbuo hmuangv doic daaih nyungc buoqc zaangc ceng Ziouv, dorh mbuo hmuangv doic daaih nyungc baaix zaangc ceng Ziouv. Mbuo mangc Tin Deic Douh Sou naaic, yietc doic yietc dauh, yietc dauh yietc dauh, maaih dauh gan Tin-Hungh, maaih dauh mv gan Tin-Hungh, ninh mbuo maengc hnangv haaix nor. Mv baac yietv taux gan Tin-Hungh nyei, ninh mbuo nyei nyungc zeiv-fun fun-faqv, Tin-Hungh ceix fuqv camv, gan longx Tin-Hungh. Domh mienh dorh hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh, fu'jueiv muangx waac. Hnangv maiv gan Tin-Hungh, hmuangv domh mienh waaic, fu'jueiv gauh waaic nyungc zeiv. Yiem naaiv da'feix zaang, Kaa^in nyei zeiv-fun saauv jienv njiec taux da'cietv doic. Da'cietv doic, ninh nyei dorn heuc nyungc, Laamekv. Yiem Aa^ndam saauv gan, saauv daaih wuov Kaa^in wuov bung da'cietv doic. Laamekv longc i dauh auv, maaih dauh heuc Aa^ndaa, maaih dauh heuc Sitc^laa. Aa^ndaa yungz duqv Yaa^mben, Yaa^mben zoux nyungc, yiem ndopv-liuh yungz saeng-kuv. Wuov deix mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Ninh nyei youz heuc Yu^mbaan. Yu^mbaan zoux nyungc, patv daanh baah, biomv hauv ndongh nux. Wuov deix mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Sitc^laa yungz duqv, naaiv doqc jienv njiec taux Laamekv. Da'feix zaang Laamekv mbuox ninh nyei auv, Aa^ndaa caux Sitc^laa, muangx yie gorngv maah! Laamekv nyei sieqv dorn aah! Muangx longx yie nyei waac. Yie daix dauh mienh weic ninh hoic yie siang haic. Daix dauh mienh lunx mienh weic ninh mborqv yie mun. Se gorngv haaix dauh daix Kaa^in, oix zuqc daix siec dauh div nor, haaix dauh daix yie, oix zuqc maaih 70 dauh div. Maaih ninh nyei daix mienh, ninh nyei dorn, zeiv-fun yaac nyungc zoux fu'jueiv gauh camv. Mv daan naaiv longc i dauh auv, corc aengx nyungc ขี้โม้, mbuo mv hiuv duqv mienh waac hnangv nor gorngv, zoux maux, gorngv waac maux, nyungc, mv maaih duqv hiuv duqv dauh gorngv caux dauh gorngv mbuox ninh nyei auv, i dauh auv oc. Dauh daix Kaa^in nor, daix siec dauh, daix yie nor nyungc daix 70 dauh. Naaiv ninh mbuo jiez gorn, mv baac mbuo mangc yiem wuov Setv wuov bung njiec taux Noyaa. Naaiv se nyungc njaaux taux mbuo zoux domh mienh zoux die. Mbuo mv maaih qangx zunh ninh mbuo nyei zouv-zong daan yietc dauh yietc dauh wuov, mv baac nyungc hnoi mbuo lengc jeiv mbuo mangc taux Noyaa zoux kuv die, njoux ninh nyei ganh nyei maengc caux ninh hmuangv doic mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Noyaa benx yietc dauh dongh wuov nyungc Tin-Hungh guangc njoux ndutv ninh mbuo, mv bun ninh guangc jienv bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Weic naaiv E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv taux Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh zingh nyeic bun mbuo duqv njoux se bun taux mbuo zoux die nyei mienh yietc zungv. Zoux die nyei mienh duqv njoux, oix zuqc haaix nyungc bun naaiv norm njoux en haih njiec taux hmuangv doic, se nyungc hnangv Noyaa nyei hmuangv doic, zuotc Noyaa nyei kuv nyungc zeiv. Da'yietv Bide Sou hnangv nor gorngv, Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'betv da'juov, yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh, da'faam zaang, 20 gauh dorngc, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov deix mienh yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Naaiv se nyungc Tin-Hungh ceix nyei en bun ninh mbuo duqv njoux, Tin-Hungh njoux hietc dauh. Da'nyeic zaang, da'nyeic Bide Sou, da'nyeic, da'faam zaang yaac hnangv nor gorngv. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx yiem daic nzengc. Maiv gan Tin-Hungh nyei mienh kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc hnyouv, hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa caux jienv ninh nyei siex dauh. Weic naaiv, yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'juov da'ziepc, yie doqc naaiv setv mueiz. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'betv da'juov. Hnamv nyei gorx-youz aah, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1,000 hnyangx, 1,000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux ninh maiv ngaih, hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov qui ndau, caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac buov qui nzengc. Naaiv se nyungc njaaux taux mbuo, donv taux mbuo, Ziouv corc nyungc bun qangx mbuo, bun qangx mbuo maaih qangx goiv hnyouv. Hnangv naaiv haih dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei hmuangv doic, haih biaux ndutv maiv zuqc dingc zuiz. Noyaa nyei ziangh maengc benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Zoux die nyei mienh ih hnoi mbuo zuqc camv taux nyungc. Hnangv naaiv haih njoux mbuo nyei hmuangv doic, dorh mbuo nyei hmuangv doic taux Tin-Hungh nyei en, bieqc taux, seix taux Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei en. Kuv die nyei mienh oix zuqc dorh naaiv daaih hnamv. Ziouv daaih zanc mbuo mv hiuv. Norm baamh gen mbuo mauv nyei, Ziouv daaih nyei hnoi zuqc douz buov yuqc buov qui nzengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih dorh duqv mingh? Cuotv liuz goux longx mbuo nyei sienx fim, cuotv liuz mbuo nyungc longc mbuo nyei ziangh maengc fu-sux Ziouv taux wuov norm hnoi, Ziouv oix mbenc ziangx nyungc zingh nyeic liouh jienv bun mbuo. Bun mbuo nzoih daux gaux. M'zangc Diex Ziouv, laengz zingh meih bun yie mbuo maaih qangx duqv doqc Ging-Sou, maaih qangx duqv hnamv taux gan longx Ziouv nyei mienh wuov deix nyei maengc weic njaaux taux yie mbuo ih jaax hnoi. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo zoux die nyei mienh, zoux bieiv dorh yie mbuo nyei hmuangv doic ei jienv Ziouv nyei eix, bun yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh haih dorh duqv dauh dauh duqv njoux yiem Ziouv, mv bun haaix dauh piatv. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih souv wuonv muangx Ziouv nyei waac, ei nzengc Ziouv paaiv yie mbuo nyei wuov, bun yie mbuo nyei ziangh maengc gengh gan longx Ziouv, benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, longc yie mbuo ziangh maengc fu-sux meih, benx Ziouv nyei zorng-zengx mienh, kuv sai-gorx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ging-Sou njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, zanc-zanc bieqc hnyouv, zanc-zanc haih hiuv duqv Ziouv, haiz Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh meih Ging-Sou njaaux yie mbuo. Laengz zingh meih naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen.